Rahn kesempwal. I men patohwan ire wet, eri mwohn ei pahn patohwan sakarada, pwehki atail uhdahn wia wehi souleng, kandeke kapatapat wet mehlel Pohnpei. Ni atail wia souleng kei me uhdahn kesempwal pahn kupwuren Kauno, a kitail kupwurehupene oh keipweni pahn kupwuren Ngihlap Samatail Koht me kin wia kohten koht akan oh nanmwarki nanmwarki kan ansou koaros, rahn koaros. Me kin ketin tapwi doadoahk kan nan kandeke kapatapat wet oh pil sampah unsek. Rahn wet I patohwan me se tungoalenki peren lap, at kaping mwuledek oh lap pahn kupwuramwail. Ei tungoal wahu pahn pil doke kumwail lih soupeidi kan, mehlel nanek rahn wet me I patohwan. I sohte patohwan lengilengdi kan. I pahn pil patohwan wauneki sapwellimatail First Lady rahn wet me wia nohnohn government oh pil kin iang nannantihki apwalih sapwellimatail wehi. Ei wahu pahn kupwuramwail me lengileng kan, lengileng kesempwal kan. I pahn pil patohwan wauneki President en Lien Alem rahn wet me pil wia kempoakepahi mehlel, de kempoakepaht mehlel Lior de Sina Lawrence, me pil pwukoa lap ansou me I kin wia sounpapah, ansou reirei ei patohwan Congress pil ei wia sapwellimatail President rahn wet ong kandeke kapatapat. Wauneki kehn paron kan, wauneki likeilap kan, lih likeilap kan koaros. Kumwail koaros me pil wia ei tungoal nohno pwehki ei kasawih kumwail. Kumwail tohto me wia kempoakepaht ni ei patohwan likin President en Lien Alem, me tohto rehmwail me I patohwan uwen amwail wia kempoakepahi sang ansou werei nan Congress pil lih sang peace, kumwail, I patohwan lih emen me likamw saikinte pil wukila sang ni ei kin, seri en suhda pwoud me pil wia ei nohno, lih me kin patehng kitail. Kumwail koaros, I sohte kak patohwan kumwail kan koaros. Kehn paron kalahngan, loulou me komw ketin pil wiliankin kitail dier pwe I kin wia kekeirda mehlel kitail koaros, kitail aramas luwet kei pil iangahki ngehi sapwellimamwail President, ahpw pahpa e kin kaukaweidki ie sang mahs kiht seri kan, mendahte luwet laud. Pahpa kin patohwan me kapakap iei sapwellimatail dipwisoun mahwen me keieu kesempwal. Eri I patohwan atail wia souleng kei, uhdahn kitail pahn kin wia kapakap ngidingid. Ni ei patohwan wia kisin seri, I pil kaiahnda ei kin patohwan nin limen Kauno kan, kepikipik manaman kan, kapai kan me kin mie ansou koaros. I sohte patohwan ma mie pahn ansou kitail en kak en kaulim pwehki sapan en kupwuren Kauno e kin ketin ieiang kitail ansou koaros. Ni pato mehlel, kapakap loulou me nekiero I kapingki pwehki rahn koaros ni menseng kitail pahn ketin kaping oh loulou kapakap pwehki singekin komour me Kauno kupwurehkin kitail rahn koaros pwe kitail kin tamataman ma kitail pahn wia tamataman soahng pwukat, a ih mwomwen ire me pahn uhdahn kangongehkin kitail, kitail en kak en nantihki pwukoa kan me kitail sapwellimanki tungoalenki rahn koaros pwe sohte atail tungoal ansou, Kauno me sapwellimanki ansou. Eri kitail koaros ketin keikeiru sampah wet. Eri I pahn pekihda kumwail en pil ngidingid poatopoat nan loulou kan ansou koaros ong kiht ka me wia sapwellimamwail sounpapah. Rahn wet ngehi me wia keduwemen en sapwellimatail President en kandeke kapatapat sang ansou me kitail ketin wiahla wehi utohr ieu. Eri uwen ire tohto me I men audehki kupwuramwail me wiewiawi nan sapwellimatail government lap oh pil tohto. Ma kumwail kak mwurin souwase pwon, uhdahn I pahn tungoalenki peren en kak sakarki ire pwukat pwehki e kesempwal. Eri mwein en dehr reirei, I pahn piladahte ire kei me I pahn wiliankin kihtdi mehlel rahn wet sapwellimatail Vice President patohla Hawaii pwehki tungoalenki kis luhmwuhmw de kepin salehd. Eri I pahn wiliandi sapwellimatail ohpis lap pesen government en dakehn sapwellimatail FSM government de kandeke kapatapat. Wiliandi ngehi First Lady, Vice President, Second Lady, oh kiht ka koaros me wia sounpapah, wia kesempwal kasamwo kumwail lih akan me wia nohno, lih en nan imwalap mwahu Pohnpei unsek, I patohwan me ih kumwail me ketido patohdo me, ahpw uhdahn kumwail tohtohsang dahme sansal rahnwet. Eri ih me I men patohwan en me I kasamwo sang nan ei tungoal mohngiong wiliankin kihtdi, ngehi oh First Lady, kasamwo kumwail nan sapwellimamwail ohpis pwe wasa wet, I pahn pil peki mahkki e sohte ita. Wasa kis me wiewiawi pali e ma Kauno kupwure oh soumwahun kepin salehden COVID pahn maiauda. Oh wasa imwisekla, pahn mie wasa mwahu me uhdahn kitail pahn kak ketin soandi oh mahmahsen, kitail en kak kepikepinga Kauno ansou koaros. Eri kapingki loulou me nekier pwe kitail peki pahn kupwuren Kauno, kupwurokong, sapwellime limpoak, pwe sapwellime limpoak, kupwurokong oh roson lapalap me kin kupwurehkin kitail rahn koaros. Mie ire oaralap kei me I men patohwante rahnwet oh ngehi mweidohng kumwail, kumwail en ketin doula nan program. I kak patohwan me rahnwet, wenat kin nannanti wiliwilien kitail pwehki limpoak me I tungoalen kihong kumwail me I kak kasawih rahnwet, kumwail wia ei tungoal nohno. Ei tungoal nohno rahnwet e sounpar 86. Eri kapingki, kumwail me likeilap akan, I pil kapingki pwe kumwail wia ei tungoal nohno, dah tungoal nohno. Oh loulou kaweid en kin ieiang kitail ansou koaros. I kak patohwan rahnwet, sekerehki kupwuramwail me kitail me keieu iang wia wehi me keieu paiamwahu nan sampah rahnwet. I kak patohwan sang ni kalahngan en Kauno, dahme I patohwan tehte kan me kumwail sapan kidohng sapwellimamwail sai me ketido rahnwet. Lingen en Kauno, kisakis en Kauno kei me se kin pil iang, First Lady kin iang patohwan pwerisek ong nansapw. Se kin kalap pwe ansou kan a I patohwan, a kita sohte kommoal ma pwe I ahpwtehn patohsang nan ohpis, a kita nansapw ma. I patohwan wahnsahpw, kapingkihong Kauno pwehki sapan en kupwuren Kauno, kitail tohn Pohnpei oh kaidehn patohwan. Kitail iang wia wehi paiamwahu nan sampah rahnwet pwe kumwail mwahngih soumwahun COVID-19 me lel wehi kan, wehin Amerika, piunangin milion, kerenieng 11 milion, daulih 11 milion me I patohwan me kepin salehdala. E wehwehki pahn pak limau de daulih tohtohn kitail FSM me kepin salehdala. Rahn koaros I kin patohwan nuhs en wehin liki kan, pil meeting me I kin wiewia, nannanti kitail, kante kapatapat kitail en keirda ong sapwellimatail seri kan, pwudoatail, kitail en kak eri rahnwet a seri kan en kak paiamwahu lakapw pali. Ih me I kin wiewia rahn koaros pwe ih me pahpa kaweidkin kiht. Sen sukuhl pwurodo, ansou me I kin sukuhl a sen padikidi ma uht depe pwehn kak mie mour rahno, de ohla mwahl pwehki ansou kan de atail tungoal ahpw sapwellimen Kauno. Eri, rahnwet soumwahu e saik lel FSM rehtail Pohnpei. I patohwan nan nuhs India, re isisikala aramas kak riekid rahn ehu, uwen tohto me wie mehmehla pwehki soumwahu. Eri, ei apwalih pwe soumwahu de leledo rehtail, lelehng pahr ehu samwa rahnwet, rehtail ketin paiamwahu, saikinte a dokin silasil pil lel kitailehr. Sang nan sounpwungen Tisempe, iang ale doko wasa pwe I en kasalehda me apet mwahu, pwehki seri kan me pil kin dokin silasil, mwail mwahngih kitail kadarala ni ar tungoal sukuhl, re kin anahne kaunsekala dokin silasil oh yellow card en mie. Ansou wet kitail me wia nohno pahpa, a kitail pil anahne ale dokin silasil wet, mehlel me ekei kin ekis tungoalen perki de masak, ahpw soh, pwehki toahkte en sampah me semen kan me iang kaweidada soahng wet en wiawi oh ekis perepere doare soumwahu keper wet. Eri nan sounpwungen Mei, I patohwanehr me soumwahu kan wereila liki oh atail peneinei kan me wereila liki. I men kolokolahte pwehki I perkihda leledo, doupeseng, a pahn doupeseng kitail pahn solahr kak ehng, pwe wehi me sapwellimaniki tungoalenki limwenwini kan de kin mwamwahl, toahkte me semen sang, tohtohsang kitail, sohte kak en doarehdi soumwahu oh mehmehla, kepin salehdala wiewiawi. Eri me I masak pwe uwen ei kesempwalkin kitail, kisakisen mour me Kauno kupwurehkin kitail, leledo rahnwet sohte soumwahu. Eri, ih me I pahn pekihda, ehu me I pahn ansou mwahu oh pil patohwan pekihda rahnwet, kumwail en iang kangoangehki kitail me kak iang ale doken silasil, kitail en aleier doken silasil pwe lelehr 60,000 plus doses de doken silasil me lel kitailehr de kemwo. Wenenen me I pahn kapatohwa, pwung ei patohwan wenenen. Me 60,000 a me aleier mwurin saikinte lel rienen rahnwet. First dose, a second dose ekis e pil malaulausang. Eri kumwail kupwure pwe dene ma kitail aleier doken silasil, a soumwahu lel kitail, me doken silasilehr kak en tuhtuhpene oh sohte anahne doadoahngki me mask de dahme kitail wia doadoahk rahnwet. Oh a pahn inenen doarehsang kitail soumwahu de lel kitail oh kitail pil mehkihla. Pwehki mwekid me keieu laud, wehin India solahr oxygen. India me keieu iang wehi tohn nan sampah. Solahr oxygen, I patohwan nan news re kadkadarala oxygen sang Amerika oh pil ia doken silasil pwe solahr ita wehin India. Eri tungoalen pil per kandehkin sang da, uwen ei kesempwalki kitail de luhiong kahpwal. Eri mwurin ire keieu me I pil patohwan mwo. Ire keriau, rahnwet kitail FSM oaralap de mwurin siluh I pahn patohwan pwe I ese me kumwail de ido program ni sapwellimatail ohpis en President. Rahnwet doadoahk kan me wiewiawi, sawas kan me leledohng kitail me rek mehlel oh tohto, a mwurin president en Lien Alem kak iang en kawehwehda. De ma mie ansou a kitail ekei kak pil tuhpene pwe en kak ekis kawehwe. Sapwellimatail ehuong wehin Amerika pahn inoun minimin saledek, se kodokodohke pwe en pil pipihsla sounpar 20 sang ni 2023. Kumwail de ma perki mehkot pwehki sohte kahpwal ieu me pid ire pwukat pahn pwarada pwehki wehin Amerika sapengehr me re pahn pihsehla sawas wet. Sohte pak ehu re pahn kak en kesehkitailla. Oh keriau, sapwellimatail nekinek me kitail ehukiong wehin Amerika, ma I pahn sohte kamehlele, pwe pahn lel pilion ehu. Nekinek wet, a pahn lel pilion ehu me nan sounpar riau de riau, imwin inoun minimin saledek me pahn lel. Pwe pelien sawasen mwohni me pahn pwungla. Ahi tuhwong President Trump o, ih me I pekihda kitail en tapiada ehupenen pali riau en kak pil ehu pwoson sapahl, pipihslahn sounpar 20. Eri e wiewiawi met oh re sapengehr me ei, re pahn pihsehla sawas kan. Oh sawas me I patohwan me nekinek me patopato ni keriange pilion ehu, kitail pahn pil kolala. En kak pil pahr 20 wie neineitik. Pwehki sawas me patopatohdo pahn inoun minimin saledek me sapan. Kitail sohte anahne doke nekineko pwe en kak wie neineitik mwahu ong seri kan, sapwellimatail seri kan lakapw pali. Pil mie ehu nekinek me se apwahpwalih ansou me I wia serihn sukuhl Amerika, I ntingdohng president Akilelkam ansouo, kitail en pil tapiada ehu nekinek ansouo. E sohte wiawi oh pahr depe werei mwurin sang, e patohlong nan Congress a iang audehn nekineko, e keirda oh rahn wet e patopato ni milion 350. A pahn pil wie neineitik erein pahr 20 patehng me kitail ehukiong wehin Amerika pwe en kak apwalih sapwellimatail seri kan. Eri soun program tohto me leledohng kitail sawas, loan me sohte interest e patohwanehng Development Bank, liho rahn wet, president en Lien Alem me pil wia chairman en board en Development Bank, FSM Development Bank. Eri ih me patohwanehng mengihtik pen doadoahk pwukat iang kaukawehwe kumwail Lien Alem oh peneinei kan, organization kan de NGO kan me pahn kak en wie kaukawehwe. Sohte ansou rahn wet. A mie sawas ieu me I sewesehki Lien Alem me pil lih iet sang ni eh kin wie nannantihki, sewesehki Lien Alem oh program kan me I sawaskihda rahn wet pwehki sapwellimamwail ketido, a I pahn pil patohwanda pil song sawas ohte en mie. Eri rahnwet I pahn nek ehukiong liet pil, sohte laud pwe I wehwehki me project kan sohte, I pahn patohwanda pil ehu sawas en talakid me I nek patohwan ngoang ni doadoahk sohte lipilipil, ma I nek ketin kosonne, kosonned en program kan me pahn kak apwalih. Eri kumwail kupwure, mwein I wen me I kak sakar pwuhda pwehki sohte ansou, ah I pahn pekihte kumwail en ketin ngidingid nan loulou pahn kupwuren Kauno pwe kitail kak wia uwen doadoahk koaros pohn sampah wet, ah ngehi emen me kamehlele me ma Kauno pahn sohte kin ketin sapan ong kitail Pohnpei kan de kak kapatapat, ah doadoahk koaros sohte pahn kak en pweida. Eri kitail pahn wia doadoahk kak en pwuda, ah wia tamataman ki Kauno me ih me ketin tapwi doadoahk koaros, mehkoaros nan peneinei, nan government, nan mwomwohdiso, nan tiahk, nan pali kan koaros. Eri mwein limpoak me Kauno ketin kasalehiong kitail me ih koasoandi de kosonned me keieun ketin kesempwalki limpoak, pwe ma mie limpoak, ih tehte me keieun kesempwal me pahn kak en kapwaiada me mwahu koaros. Eri I men pahn peki kitail en kasalehda limpoak ni duwen rahnwet, minimin me kumwail sapwellimaniki oh sapwellimamwail ketido. Eri limpoako me kitail en kak doahsoankihda oh wia doadoahngki, ah kiht kan me wia soun papah nan ohpis lap kan, ah se pahn nannanti kak kakerkidau ni ei patohwan, pwehki sapwellimatail seri kan lakapw pali, ren kak tungoalenki sohsohn pwudowatail me kumwail nohno kan ki patohwan, oh nan amwail kesempwalki seri kan, pwudowatail ren kak sohsohki, ah nan government, dahme se wiewia kan, sapwellimatail seri kan et kan sohsohki. Eri President en Lien Alem, I men doudoulahng ehu ansou me kitail kak en pil mahmahsanih ire pwukat, ah President en Lien Alem kak en kosonned pwe kitail en kak en pil kin saledek oh kaskasal. Ah ih se keren kosonned me I men wiliankihdi sapwellimamwail ohpis en President oh pesen government en, dake en government en FSM kan de kapatapat oh wiahki aht kaping lap, kaping mwuledek pahn kupwuramwail, ah ihte me I kak en patohwan me ih tehte kesempwal en limpoak, ah Kauno en katingih sapwellimamwail sapan ong kiht de ohpis wet oh loulou kan me kumwail kin ketin wiewia. Kalahngan oh eri tungoal sapwellime. Kalahngan en komwi, Mister President, oh I pahn